Alright gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Oi. The best channel ever di mana ada bitches, alright. Selamat nyanda like video, kang. Kangen ngoni, biasa jo, biasa jo. Ah, orang da urusan lebih penting dari YouTube ngoni memang. Jadi, my gengs, my boy, bagaimana ngoni pe kabar, ya kan? Satu minggu udah parasa lama sekali. Karena memang ngoni so ketergantungan the best channel ever. Di video kali ini, my gengs, my boy, kita mau bikin review meme ulang, ya kan? Kata-kata review kata-kata. Kita akan membedah kata-kata yang ada di Instagram akun-akun meme. Mari kita lihat bersama, ya. Karena terakhir kita bikin review meme so lama, 3 minggu lalu so tau, atau bulan lalu so tau, mungkin 4 minggu yang lalu, mama, hampir 1 bulan yang lalu. Langsung saja, my gengs, my boy, tidak perlu berlama-lama. Seperti biasa, ya kan, sebelum kita memulai, jangan lupa follow, ya, Instagram saya ini. Kalau ngoni suka, kalau nyanda, ya sudah, pigi, pigi jauh-jauh ngoni, pigi. Bahagia itu gampang sekali, depe contoh kita lia ngana deng dia putus jo so kuat. Nyanda apa-apa ngana jadi deng dia, mar ngana pe doi pa kita. Itu jo so kuat. Ngana perempuan to, sebenarnya ngana ndak pantas mau berjuang. Seharusnya ngana itu diperjuangkan. Oh, samua itu musti sama-sama berjuang. Aduh, bukan cuma laki-laki yang berjuang, salah. Sama-sama berjuang, harus sama-sama usaha dong. Gagal itu urusan nanti, yang terpenting torang berani mau mencoba dan mencoba. Asik sekali. Coba-coba terus. So tau-tau gagal, ngana mo coba, bogo-bogo ngana. Pe lama le ngana mo gas, ri kita pe hati so kram batunggu. Alah. Ngana kira mo gas gampang? Cair dulu. Doi minya dang. Ih, oh, ngana pe kira do mo gas nyanda butuh bensin? Doi minya. Kalau suka dapa cewe gaga, musti pake goraka, so? Oh, nyanda perlu, boy. Ngana karja. Ngana musti banya doi. Kalau goraka butul, eh, ngoni so jadi deng Angelina Jolie, eh. Kalau itu goraka butul, ngoni so jadi deng Luna Maya. Nyanda ada tu butul di goraka-goraka, mancari. Karja, parampuang datang sandiri. Yang bilang-bilang bagini tu laki-laki susah ini. Laki-laki pang malas, nyanda hambak, nyanda doi, nyanda karja ngoni. Kiapa kang banya orang paling suka kalau ujang turung? Iyo no, kalau ujang turung kan samua turung to. Calana turung. CD turung. Maksudnya kan kasi turung dari tampa kasi kering pakeang to, ujang basah, kasi pindah. Ngana suka batona deng kita, tong dua basudara dang. Aduh. Ada di sini yang coba bage sudara, mengaku. Aduh, no. Berkembang biak lah. Nyanda apa-apa, bage jo biasa tu fam. Itu laki-laki yang cuma modal mak minta doi, kong hobi bilang parampuang matre, eh, mundur, mundur, miskin ngana. Mundur, mundur, nyanda doi, binatang. Bajao ngana, abis itu ngana bilang pake goraka jo, ngana memang nyanda doi, kong umba stel suka parampuang. Yang bilang-bilang pake goraka itu laki-laki susah samua. Coba diperhatikan. Cuma mo se inga sayang, jang balaeng ne. Ih, sadap skali. Hashtag bucu le. Ih. Demi aku yang pernah ada di hatimu. Asik deh. Pergi saja dengan kekasihmu yang baru. Uh. Dan aku yang terluka oleh hatimu. Uh. Mencoba mengobati periku sendiri. Asik deh. Ku yakin bisa, aku bisa tanpamu. Juara dunia. Aha. Dia tambah nos jago. Meskipun terluka, aku bisa tanpamu, no. Biar tanpamu mar terluka, to. So jomblo deng taong, kong cuma dapa janda. Janda le sadap kwa. Iyo, to. Memang janda sadap. So tau bermain, to. Jam terbang so tinggi. Iyo, to. Aduh, no. "Sayang, napa ni kacang so masa? Sayang, so mo panen atau belum?" "Oh, so sirang so tu kacang." "So sirang, so basa tu kacang." Pernah saki karena Insta story? Odo, banyak sekali yang saki hati karena Insta story. Dorang bakepo pake akun fake, mar dorang pe sakit hati real, anjing. Yang ngoni yang bakepo pake akun fake, he. Ngoni boleh pake akun fake, mar ngoni pe sakit hati real, nyata. Jadi deng ngana 2020 kita berhenti bagate. Aduh Tuhan, percaya. Kecuali dorang berhenti bajual. Selama masih bajual, eh? Ngoni bilang berhenti bagate, nyanda mungkin selama orang masih bajual. Ngoni kira orang mau berhenti, kecuali ngoni stop bajual. Memang stop tu bagate. Kalau serius, pangge ka rumah, jang pangge di galap-galap. Ih, serta itu sampe di rumah, ngoni bagalap-galap tetap. Se mati lampu samua segala macam. Setang deng ngana. Serta sampe di rumah, ngoni se mati lampu to. Tetap galap. Ngana bangga dudu deng dia di puade, mar kalau ngana tau dia so pernah tadudu deng kita. Ngana bangga pernah kase tadudu pa dia? Hah? Cuma itu, kita bangga, kita so kaweng deng dia, kita so kase selamatkan pa dia dari laki-laki anjing rupa ngana. Di setiap ulang tahun pasti ada manusia alay yang berstatus level up. Level up, level up apa, Feman? Lebih tua, lebih cepat mau mati. Level down itu. Lebih hari lebih down, lebih tua, so lebih siksa bajalang, so lebih setengah mati bicara, sampai mati, no. Level up apa itu? Waktu cewek bamarah, langsung hapus foto profil. Oke. Centang biru dinonaktifkan. Ya, bikin status marah, oke. Balas chat cepat, padat, dan jelas, cuma begini. Lia lagi, so bamarah, cuma begitu. Ngoni so lupa, blokir. Paling jago urus orang pe hubungan, mar hubungan sandiri nyanda tau urus. Paling jago urus orang pe hubungan, hubungan sandiri nyanda tau ator. Aduh, kalau mo kase saran dok pa depe tamang, ih, sudah jo beko ngana sabar. Aduh, bagus skali dok depe mulu. Mar depe masalah sandiri, so di corner dia, eh. Babi ni hubungan. Percaya jo, yang fasung tetap mo kalah pa yang lincah deng gesit. Eh, kalah. Ngana cuma modal face, kong nyanda kemampuan, ca. Ih, ngana nyanda kemampuan dribbling, yo to. Mengoper bola. Tidak ada ya, percuma di lapangan. Eh, nyanda tapake. Kak, belum le. Depe tangan so lala da goyang. Ondo ade, ngoni da dia da. Rara ri rara, rara ri rara. Ngana kurang da tudu kita bahugel, banta beking butul. Dia kurang da tudu do kita bahugel, ta beking butul baru ngana tahu. Dari awal kalau kita tahu ngana datang cuma mau basingga, lebih baik kita so kase kopi, bukan hati. Aduh. Lebih baik ngana so kase kopi, bukan hati. Karena ngana bukan cuma hati ngana kase, badang ngana kase, samua ngana so kase do, eh, sampe kacang tore ngana kase. Samua, maksudnya kan kopi deng kacang tore ngana kira nya jago, ca. Eh, panas-panas deng ngana tiop. To, kopi to, kopi, iyo, panas-panas tu ngana tiop. Mana bagitu kacang to? Eh, jago. Awas jang tatigo. Napa lain da cari yang serius, kong ngana ini cuma mo cari sadap, jang talalu biongo. Iyo do. Yang banya doi banya, mar yang setia do susah. Ngoni cuma cari do tu banya doi, abis itu serta dia bikin bermain akang, baru bilang laki-laki samua sama, binatang deng ngana. Malam minggu bagini kira-kira ngoni pe jodoh dorang da bikin apa? Sedangkan cuma da bilang nyaman BH boleh mo tabuka, no apalagi bilang sayang, tasala calana talucur sandiri. Talucur sandiri, auto do, biar nya lucur. Dia kaluar sandiri. Oh Tuhan, aduh, sayang terus. Talucur sandiri do tu calana, oh Tuhan. Terlalu longgar, so turung kwa depe badang. Maksudnya itu, ngoni jang terlalu bapikiran kotor ngoni babi. Sabantar kase basa deng lida atau poleo deng jare kase basa? Mo pake lida atau mo pake jare, so? Ngana pe mau, ha? Kalo ada cewek Kakas-Kasen yang baku chat cuma deng satu cowok, kita limas tu Danau Linau. Dia so yakin berarti cewek Kakas-Kasen dia baku chatting pasti lebih dari satu cowok. Sayang, kase pelang kwa tu suara. Sabla kamar samua dapa dengar. Prop no katu, yo tu, prop deng kaeng. Bilang coba suara dalam hati. Sayang tahang ne, cuma pertama kwa depe saki. Aduh no, bapa dok facial wajah. Aduh, cuma pertama dok depe saki. Seterusnya kan so sadap, so bersih dok tu muka. Aduh, boleh jo bagitu ma gengs ma boy. Tape video tentang review meme kali ini, ya kan? Dan nantikan video-video berikutnya. Dadah.